8 1. Kabea ni murogi, oi, wandumire kara, oi, nkiria nchugu ciakwa, oi, cia murutira, oi, imwe irathungutha, oi, irakinya ruciki, oi, ja ruria runene, oi, oi, rwa mukogokia, oi, ndumia kamere, oi, oi, ari tiga kuria, ni kagutombeka, oi, murumagu ari ku, oi, oi, ari kanyunjuri, oi, ni mbia kuria nao, ni karukwa rukwa, karia gakanirue ni gaka kaathi, kari miti gutu na ngambi cia nkinyo. Muthikire nubui, kugwata ugeni kiri mabango ja cietu na KamaNu nontu itu mwari narua. Kwenda mbogonere karugono ga kagakui. Uraigua Mumiru akiuga, iu i mbogo ya minunguru, kwa karija uju, kau tene karaja mono kwari na ngatunyi na mununguru, na ntuku imwe mununguru ijwethire ngatunyi ikirijaga rigu yayo, kana imathirite, na kanunguru kari na mpara imbi. Getera aria kona ethira ngatunyi ikathiria, ikathiria mbogo ingi irija, ngatunyi gekuria tu, gekuria, gekuria. Mununguru jona jwakwire i mpara aja, jamwira, "Munyanya ngatunyi umenye kinya ni no mpende kuria tuirio tuu ukuria." Ngatunyi mwira, "Kwenda uma mo change." Maningi, mununguru juma. Amwira, andi, mununguru jona aja jona mwanka jochwe ume, jora ngatunyi. Indi umenye uni ukanthinjira mbogo yakwa, uni kiria gikenda maana mbogo, kiria ndemwenda maana mbogo, ikumigwithia aki. Inya no ndejaga na inya nkathiria. Ngatunyi atiga kuria, murie, "Wina ma?" Mira, "Mm." Wena rugo mono. Ngatunyi nari kuthiria kuria igicho na miromo. Emwira, "Nandi ugwe tukathithia atiri, kethira no uthirie mbogo ii wenka, nkothinjira." Na mununguru jamwira, "Indi uu nandi nontu bwa uria nyi mpenda kuria ngatunyi yakwa, I mean, kuria mbogo yakwa ndi akui na ruuji, au kamuro au, kenda ndarumaruma, ngeta, ngakunda tuuji, nkeja kairi nkenderea kuria." Ngatunyi ithikira, mwira, "Ah, okay, sawa sawa." Okay. Akui na muro, akui na muro i sawa sawa. Na ngatunyi ireta, o jora chetwite kiatho, iroragira mununguru mbogo. Nacho mununguru jwana, jweta, jwera, KamaNu na live audience. Mununguru jweta, jwera minunguru ingi yonthe. Juma. Juma tukethira twina tuthinjiri mbogo i ngatunyi. Na minunguru iu ingi irakena mono yauga i sawa sawa. Ntuku ya kiatho irakinya, na mbogo, na ngatunyi uria cietekaniritie, iragwithia mbogo akui na ruuji. Na akui na ruuji, minunguru au kwari na kathaka, minunguru yonthe ireta iraichita kathakene, na minunguru yerene muntu, I mean, mununguru jumwe jugetaga, jukarumaruma, jwanyira, pru, jugauka jwite jukanyua ruuji. Nontu ngatunyi ikethirwa ikaritie kwona nkithiria kuria nyama. Nandi kamununguru kauma kathakene, kageta kakare mbogo, kakare, kakare, kanyira ntundiri. Kageta ruujini. Geta ba ruuji uu ri, ngatunyi itagwitegete uu. Hmm? Geta kwa, I mean, mununguru jweta ba ruuji uu. Chungi jukauma kathakene. Jukeja. Ng'au, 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 jukanyira. Pii mbogo, muro. Uu. Ngatunyi yona uria kanunguru karire. Igatega o kairi. Ukira. Anga ikanathiria. Ara. Nandi, uu mbogo yatigara aja u, aja, aja, aja bo, kithirinya aja uju aki. Nontu ikuria kunthe makere nambi, nambi, nambi. Ara, ara, ara. Nandi tiji na kwi kuthiria. Nandi kwina kanunguru kamwe kai nthongo katari gakwigua ntumwa iria. Nandi irio geta koria, geta gatirima simba. Ai. Ntio koria munyanya ngatunyi, kwina nkwigua kwina mbogo ya minunguru nari kwiri. Ni mbogo ya minunguru. Irio simba yamenya keke. Anga mbicithirwe. Tirio ngatunyi yarugire nau kathakene yethira minunguru iria ingi yeterete kurera ncio. Yaminga. Andi kiroga Mumiru akiuga, iu niyo yari mbogo ya minunguru. Mbogo iria minunguru yonthe yathinjiri ngatunyi. Indi ka mununguru jwatumaira njira ya ume kwenda kwa mujanja. Na au nio rugono rwetu rukuthirira. No kurirua, my heritage, my identity. Share, like, subscribe. Kana i like, subscribe and share. With no particular format, tukuria Kimiru na gikuria amwe.